YouTube saja. Kan sepeda? Hah? Oh, ini. Malago tadi malam. Oh, dong baru start kah atau bagaimana? Eish. Bukang. Oh, bukang, bukang. Ada power bank mari. Deng satu lai. Bukan. Oh, itu pe gaga, kong. Itu pe gaga, kong. Maksudnya yang ini. Yang satu itu memang. Gila, gila dia. Itu bagitu sadap, ada dua motor kamarin. Itu dia deng satu lagi. Oh, tetap tinggi kong ya. Itu boleh deng motor Jupiter saja bisa makang bagitu kong. King-King laeng deng apa seng bisa tu. Mama, oh. Jamie, Jamie. Bos. Oh, turut meramaikan. Turut berduka itu. Wuhu!